Te belok henjan ago, icche olode 31st December. Jodhpuredi icche, Balotrattun 2 gonta lagede, bajot pore icche. Mo mokji anyong. Icche actually mo somajjer, mo colleague, mo colleague tar jibor birthday age, ar New Year o, te hille sutti piye. Ingle puro sangadik busy lo hobar nei. Te hille sutti icche, New Year obo icche redo, tar poredi birthday age, somajje jir, edi icche mode made. Te ei polla obot online mui book no gorong, sob somoi online gom no lage. Ei polla obot offline ene, ekka to gebe, ekdom jo acche, pas restaurant no hure, dol hotel piye mane. Te TV en solette normal TV noi, ama gorot jikkur ne sei, mane wifi connect gurine YouTube solette direct, gom lage. Te 1800 tenga plus GST lonei loi 2016 tenga pocche. Te normal hotelottu ei hotelot je bahut gom age. Aro bare te degem mui tomare, bare ekdom dol dol lage garden tarden. Onyo hotelot do hi bana hotelor room aro onyo gan nei. Maximum sadharon hotelot. Dam dam hotelot do jempai tele bej tenga dibo. Ta suttare aro hodo hi gelo. Te 2000 amaro nange je bahut dam. Tobuo mane onyo hotelot dara nei je bahut dol age, gom age. Ikkunu jer ami lunch gora jer non veg restaurant, iyoto age restaurant, iye veg restaurant, ami jer ikkunu non veg restaurant. Ini dol age restaurant no. Ini hall. Ye dol age restaurant do age diu met. Te indi dol age so. Indiyo restaurant bidire. Bidire restaurant age ye so. Bot gach, bot gach ekdom dol age. Jodhpur aro balok din pore te ja holo. Age tiyonge 2016-17, gom lage je puron jagat. Bojoror sejor, bojoror sejor obo beya. Te helong ei restaurant-ot bekkun gelakkoi. Bana ami, indi amar hana dana. Te jebong bele ami ikkunu, hana dol age, sigon restaurant ikko guri ikko huli, aro undiyo age. Te mui agedi indi ilung, jekke 2016-17 te undi ilunge mui. Ei sittun itolai 5 minute lage, aja di ale mayan. Te iye sob bandor, sob bandor. Mulo bandor nai. Te iyen olode Mondur Garden, Ramayanot je Ravan age, ta mokkonan Mondodori. Te se Mondodori bile iye olode. Honna oi, honna hor bai. Ei se guri Mondur Garden pujode iyot. Te indi ecche de se hi hi agon. Biret biret murti banei toyon, Mehaji, Mehaji, accha, Brahmaji. Pore re, te ekko iye age. Tomar kore doriyong mui. Ekko mile agede, buro mile. Brahma pujor te, iyeno Bhogobano nang ani, nang ani. Krishna ji. Accha, murti iyen Krishna murti. Mahadev, Mahadev ji, Jalandhar Nath. Bek Bhogobano nang ani. Iyot agede. Jalandhar Nath ji. Iyan olode mondir, sero hittedi sangadik dangor, 3-4 ghonta lage puro gurile, je somoy nei. Iyot laser show obode. Ami sei nw parong, horang jabong udi. Indi pek pek agon puro indi. Mondir ai. Indi so manuj, public puro hobar nei. Manuj, manuj, manuj. Undi ugure manuj agon. Undi. Mondir ai. Redot loi jabong mobile ekkunu. Mor jar gore mobile. Ekkunu redot loi nitte light jale dedon baganan. O jeno alo, o bandor, jindi bana bandor. Wah. Ei de, puro dol lager. Ekkunu light jale dedon, siyen mondirun dega jar bele, murtiun dega jar bele ekkunu. Manuj ebo etton. Bandor, jindi bana bandor. Guruloi berana sangadik hosto, mokkoloi berana. Ekkunu mo jibor pet purer, jadi japre loi. O, bandor ene. Ei so bandor, bandor. O, undiyo bandor. Idu ele mane sabadani to, nole iye gore nejebakkoi. Hun suru neje paron. Light. Dol gocchon. Dol age sangadik gurinei.